Hai Mising réngam, kai silo Antarctica doyingko kinkélai. Silo ngoluké dungko mosim lenggela prithibi sok aipé sékírné jega South Pole Antarctica continent. Sé somangko puala dudak aro somangko kémola dudak. Sé 21 December dokké pua tíla dudak aro 21 June do kémo tíla dudak. Sé prithibi bitor aipé sékírné jega South Pole Antarctica continent. Sé uijo pura in kompa galak MP lain tani agerém gerné dun, okko agerém gerné dun, kai réngam kinkélai. Silong okamin babu noro, nolum appíngém kumrík sugela, silokké video sém start dung. Sé Antarctica area 14,200,000 kilometer ko dung. Aro sé borobé 98% ko dung. Sé pédong okampé borobé odak, aro sé aipé sémpiné botta bottané borobé duné 5 kilometer ko kéíkpé bottala dung. Aro sé aipé sékírné jega -16 degree ko sékírné dung. Sé aro porti dítak dítak do pédong okampé borobé otíla otíla 2 inchi 2 inchi ko bari tíla gídung. Sé aro ngoluké normally dungko dakko sé asi dokké talébo gas pé isanggé pédongé odak édé, 40 to 80% ko dung, édém water vapor émdak. Édé ngoluké ecosystem dokképé ísíng ílíng jibo jontu appí dokképé édé ngoluképé aidak. Kintu Antarctica dé démpémang. Antarctica dé only 0.03% o ko dung. Émpiné aipé bemaré ing ada, skin bemaré, aipé ukanné jegé. Sé Antarctica sé ekta station o ko dung. Sé McMurdo Center émdak. Sogo boiganik kídí dé desala duladak. Ar sé borob arang so boiganik kídí sé okumbo namtung. So ekta dunam karon oise research nam léganga. Upor dé okko dun, akah talé okko dun, ami kinnam léganga sé boiganik kídí sé dun. Aro sé aerodynamic dokki okuman bonai namtung. Aro ek nombor research nam do idé astronomical research nam léganga. Akah talé dok talé bo okko dun odok kinnam léganga. Sé telescope dok appíngém so kaparak, narang odo aipé moté dopé. Karon sé aipé naréné dung purkon okko ing kamala. Sé telescope kokki kaimu kuti kuti dok huijo groho, groho, appíng kaparak so. Sé 2019 dokké capture nam black hole. Antarctica arangot dunggena sé capture namé 19 son do. Aro sé aipé narédak jega sé. Aro sé jata nedém hing pama. Jiniki satellite dé South Pole Antarctica kara arabo gumuro nedém padak. Édé 3 gonta 50 minute do gonta padak oddo data transfer dak. Photo soto appín document oddo transfer nadak. Main karon Antarctica doyingé oddo bonna Mising réngama.